Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini seperti biasa diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Tembok Pemisah Su Rubuh, berdasarkan Efesus pasal 2 ayat 11 sampai deng ayat 22. Ayat perenungan ada di ayat 14. Karna Dialah kotong pung dame sejahtera yang su persatukan kedua pihak dan yang su kas rubuh tembok pemisah, yaitu bamusu. Saudara-saudara, tembok Berlin yang jadi simbol perang antara blok barat dan blok timor tu su son ada lai. Jerman su babae ko su bersatu lai pada tahun 1990. Ko dong su sadar, kenapa ko harus bamusu tarus-tarus sa karna masalah ideologi? Mana yang lebih penting coba? Hidup bamusu ko hidup dalam damai? Pasti hidup dalam damai. Te hidup bamusu tu kotong tidor son sonu. Andia ko dong kas rubuh itu tembok. Nah, saudara-saudara, kenapa e manusia suka bamusu? Padahal hidup bamusu tu bikin kotong son tenang. Kotong pung hidup taganggu. Lebih enak hidup dalam damai, hati tenang dan segar. Nah, saudara-saudara, dalam kotong pung bacaan hari ini ni, kas tunjuk sang kotong tentang dua kelompok yang bamusu. Kelompok Yahudi dan kelompok non-Yahudi. Kelompok bersunat dengan kelompok yang son bersunat. Masing-masing diri rasa paling benar su, ko dong bamusu dan tola ame kelompok yang lain. Saudara-saudara, ternyata Tuhan memang maha pengasih. Kedua kelompok yang bamusu diperdamaikan dalam Yesus. Kenapa? Karna kebenaran yang sesungguh tu hanya ada dalam Tuhan, bukan pada manusia. Manusia bisa sa babakalai tentang mana yang benar, tentang kebenaran firman Tuhan. Tapi tetap sa, manusia sonde mampu karna Allah lebih besar dari apa yang manusia bisa pikir tentang Dia. Dan son ada manusia satu pun yang dapat kas salamat dia pung diri, oleh karna manusia selalu berbuat dosa. Hanya Tuhan yang kasi salamat sang kotong, kas dame sang kotong lewat Yesus Kristus dalam Dia pung pengorbanan di salib. Kadang dan kotong son ada jasa apa-apa. Tuhan kasi sang kotong ni pardeo. Pardeo, tapi mahal harganya karna dibayar dengan darah yang mahal. Jadi kotong harus bersyukur dan kotong harus hidup dalam damai. Jang ko kotong bamusu, te kotong tidor son sonu, taganggu tarus sa. Apalai su mo Natal ni, mari kotong sambut Yesus yang datang untuk kas dame sang kotong. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.